လွောန်လဲနီဒုံ လွောန်လဲနီရပ်ရာဟိုင် တဖူႏနဝ်ꩻ စာႏတန်ဒျာႏ၊ အလွေꩻအစဲင်ႏ တနန်းဘားတဝ်း၊ တနန်းချီႏဘားတဝ်း။ တမိုင်မိုင် ကထိန်းတွေးမွေးနဝ်ꩻ စာႏဖျꩻခရာꩻတန်ဒျာႏ၊ အလွေꩻတဲ့ နန်းဘားဒျာႏ၊ အစဲင်ႏတဲ့ နန်းဘားဒျာႏ။ တဖူႏစာႏ ငါႏရိုးကီးတဲ့ ကွဲးတဲ့င်ႏတꩻ၊ ကွဲးတဲ့င်ႏတꩻ။ ခမ်းခါခေတ်နေတဲ့င်ႏတꩻ တဖူႏကိုင်ဒျာႏရင် တဖူႏနထွားဒျာႏရင် ဗွေးခွန်နင်ႏစံးဖိုင်ႏ အောက်ထီးဒျာႏတဲ့င်ႏ၊ သမ်တွေးလဲင်တဲ့င်ႏတꩻ။ မွေးလွေꩻငါႏတဲ့ တမွေးတဝ်း၊ မွေးစဲင်ႏချာႏတဲ့ တမွေးတဝ်းတဲ့င်ႏတꩻ။ တဖူႏအရပ်စာႏတဲ့ ခမ်းချာႏလွေꩻဗော့နဝ်ꩻ ဗွေးခွန်နင်ႏစံးဖိုင်ႏတဲ့ အောက်ထီးဒျာႏတဲ့င်ႏ။ စာႏနွေꩻ စာႏတဝ်းနွေꩻ ကရိုးနဝ်ꩻ မွေးလွေꩻတဲ့လဲ၊ မွေးလွေꩻတဲ့လဲ၊ တတဲ့စဲင်ႏချာႏ ကွဲးတဲ့င်ႏတꩻ။ စဲင်ႏချာႏတဲ့ ယပ်ဒျာႏနေနေ၊ လွေꩻငါႏတဲ့ ယပ်ဒျာႏနေနေ၊ တထုးခေါ်တဝ်းတဲ့င်ႏတꩻ။ လွေꩻငါႏထဲင်ထဲင် ထောင်လွေꩻငါႏထဲင်ထဲင်။ ကအီထောင်ႏဗာႏတဖူႏနဝ်ꩻ ယိုနဝ်ꩻ တယိုတဝ်း။ ကအီမော့ꩻဗာႏတဖူႏ ရပ်စာႏနဝ်ꩻ ယိုနဝ်ꩻ တမော့ꩻဗာႏကျိုးတဝ်းတဲ့င်ႏတꩻ။ မရာဒါႏတဝ်း၊ စာႏဖျꩻခရာꩻတန်ဒျာႏ။ ယိုနဝ်ꩻ ဒုံမိုင်ကိုနေတဲ့င်ႏ အဒိုးနေတဝ်းဒုံ။